Pò̤mè́ tǎ̤lǎ, khyé vǎ. Nyě̤ ni. A tǎ̤ ṭhǒ kó. Ada hé khyéní̤ tû́ ná pè̤ hé thǐ ná a mǎ cò́ khyé tǎ̤ tôprè̤, a khyé tǎ̤ tôprè̤. Dûphú vǎ rè̤ lò̌ htwǒlě hò́ tadû. Phǒyǎ hò́, idǐ hyǎ pǎ. Idǐ vǎ cò́ lě. Ó, idǐ mòkhí. Idǐ mòlè lè̌ sí pamú lè̌. Yǒ lè̌ mòhò́ ná. Tǎ̤tě. Tǎ̤tě vǎ hò́. Zè̤ ná lò̌. Tǎ̤tě. Vǐ̤ hé. Khwí htwǒbo̤, khwí htwǒbo̤. Shò́ to. Hả? Shò́ nè̤ vǎ phyáhtè̌ mò̌ dǎ. Nǔhú, nǔhú. Khò nǔhú ná Thái. Khò nǔhú ná Thái tè̤. Bèdá Thái lố. Khí tôdǒ. Kacò́ lǐ mò̌. Ô̌, vǐ̤htya htyě. Shuô̌ htwǒ ná, ná. Shuô̌ lǎ htwǒ ná. Khǐ lǔ ná. Htwǒ lǔ, yě lǎ mǒ mǎ yǎ dá ná. Ná htwǒ khǎ. Khǎ lǔ lè̌ tǒ ná rǐ. Ná mṳ̂̌ vǎ, vǎ mṳ̂̌ thǎphrě. Mò̌ lǐ yǎ phwǐ hò́ wǎ ná mò̌ lǐ. Phǒ bǒ rè̤ bá. Lè̌ plè̌ lǐ nè̤ kí ni rò. Dá pě idǐ ná hè̌ nǒ itò́ lǐ hè̌? Nè̤ nǐ tǎ kò ná. Pǔ ju. Htwǒ. Tǎ̤ htwǒ htwǒ. Tò̤lǐ lốdǒ. Lǒdǒ. Ka̤tǒ lǐmò̤́. Htǔkhǎ. Lǐmò̤́. Htǔkhǎ. Lǐmò̤́ nò̤dǒ. Khi nuô̌ yǒ nò̌dǒ ná, htuô̌hè̌ dǒ, htǔkhǎ htuô̌ htǔkhǎ hè̌ vǎ dǒ. Khi tôntố rò, mè̤pṳ́ yǒ. Tǎ dě. Kò nè̤ shú yǒdu. Ó, yǒdu dǔ, yǒ lè̌mò̤́. Shú htwǒ, htwǒ khǎ ná htwǒ lwǐ. Ok, vǎ. Yǒ lè̌mò̤́ dǒdǒ. Kò ma shú htwǒ. Í kwa̤ ní. Plǎ vè̤́ dố phú à? Plǎ vè̤́ ná. Vǎ í nyǎ nè̤ ní̤ bǒ. Món. Ka̤htya̤ tǒ lǐmò̤́. Cò̤̌ ní plá tôbě. Shuốplá. Shuốplá. Shuốplá, shuốplá. Shuốplá, shuốplá. Kí kí ná hả?